Oh, mati. Mungkin ni saya fikir, mungkin tu jih yang katuk jodoh dah. Cuma kalau dia jauh. Tapi nyoe kupulang pikir bak awak nyan dua. Nyoe tagoe dengan sering tu tau. Ka, meunyoe nyan jawaban nyan, Bu. Nyan kalau ikeu hanjeuet, kalau ikeu hanjeuet ah. Hana jawaban. Hana jawaban. Bukan hana jawaban, kadang mungkin bukan saatnya untuk jawab, jadi bertanya. Ha, di kemudian kadang, ha, dekat depan perasaan. Ya, ya. Ha, ya. Beda. Ya. Ha. Ya, ya, ya. Tapi jam nurut lôn menjur kan? Kita nyoe lagi nyoe. Udép nyoe kena tui na sara. Na putéh na itam. Ya. Kan? Jadi inong lawan jih agam kan? Kan, kan. Ya, kan betul. Mam je lagi minyak ha. Iya. Iya. Okey. Mak, benci. Tu pegang. Dekat sepi. Cacah inong luat ke? Mai ikan sekarang teki ke mata. Pajan nak kebang sekarang buka je. Pajan nak. Mana kau pegang pinjam memang dalam tempat ni. Mana beres ni kau tunggu. Tunggu. Mana beres ni kau tunggu. Yang lain dia pegang kenapa? Ni. Maksudnya bereh na padum-padum boh bidang. Bereh dari segi penekan. Kan kecil kan tu ya. Lembek. Lôn daripada ke lôn kok kebanjir undang. Ya. Lôn mungkin menurut ku kadang lôn agak meuteungah su. Apa je meuteungah? Maka hana mungkin tanya ji kibai ningoh lagi ningoh. Sementara ulôn nyoe kon, kon sidroe teungku. Enggak, kena baju nyoe, nyoe pegang awai baju. Saya dia tu udah lah. Ji, hoi. Ya. Menyesal dah. Ya, bila ya itu dia ada pun. Ya, ni aja kota. Ni yang kan. Ya, ayah punya. Nah. Meunyoe nyang ka taloe, na peue tipak meunati jih lo. Kana peue agama. Iya, meunyoe keu hikmah ilée. Hikmah tikah hai. Percobaan tau. Ya, meunyoe saya mumpuk apa, meunyoe mumpuk ni. Mau enggak, eh? Nyang beutôi kena. Muka ni pok dah pada. Ke dalam nek ru. Teman dalam tingkat dua. Ha. Minyak hanya bok. Nyoe mau kat Iban? Ha? Ayo. Patna mumpuk dua lipat. Nah, ya tak ada lagi yang muda tak ada kaum dapat.